ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, जि नवीन शाक्य, जिं थौं हानं छिकपिनि न्ह्यःने नवीन शाक्य पडकास्ट ज्वना वये धुन। अले थौं चाहिँ जितः साथ बीत दाजु सुनिल स्थापितज्यू वयादीगु दु। वय्कःया बारे धायेमाःसा वय्कः चाहिँ युनी क्याम्पस ग्लोबल ललितपुरीम्ह सञ्चालक खः। थौं वय्कः नाप हे खँल्हाबल्हा यायेगु। ज्वजलपा नवीन सर, लसकुस। ज्वजलपा दर्शकवृन्द, जितः चाहिँ थौं झी नवीन सर चाहिँ थ्व झी प्रोग्रामय् सःतादीगु लागि चाहिँ वय्कःयात चाहिँ धन्यवाद। सो, थौं चाहिँ झी चाहिँ थ्व कन्सल्टेन्सी, थ्व झी जस्तै पिनि आखः ब्वनीपिनि विषयलय् चाहिँ झी दुई चार शब्द खँ ल्हायेत्यनागु दु। आःयागु लागि चाहिँ झीगु चाहिँ जस्तै, झीगु चाहिँ थ्व युनी क्याम्पस ग्लोबल ल्याः चाहिँ झी कुमारपाटी ललितपुरय् दु। अले झीगु चाहिँ जस्तै पिनि चाहिँ अस्ट्रेलिया जुल, युके जुल, युएसए, क्यानाडा, थ्व प्यंगू देशय् चाहिँ झीसं चाहिँ पिनि विद्यार्थीत झीगु अफिसं चाहिँ वनाच्वंगु दु। उके मध्ये नं जस्तै झीगु चाहिँ, जस्तै चाहिँ अस्ट्रेलिया चाहिँ यक्व चाहिँ विद्यार्थीत वनाच्वंगु दु। हजुर, मेन चाहिँ दाइत स्वापू उटेउ धाबी मेनली फोकस यायेमाःसा अस्ट्रेलिया नै। हजुर, अस्ट्रेलिया, अले जि जस्तै क्यानाडा थिपिं नं खः, युके, युएसए नं खः। तर थौंकन्हय् चाहिँ छु जुयाच्वंगु दु धाःसा चाहिँ थ्व जस्तै चाहिँ युएसए व क्यानाडाय् चाहिँ भचा भिजा रिजेक्सनत चाहिँ दु का। जस्तै थ्व आःया घडी चाहिँ थ्व युएसए चाहिँ इमिग्रेसन ल थ्व जस्तै न्हू थ्व गभर्मेन्ट, ट्रम्पया गभर्मेन्ट वःसां नासें युएसए नं भचा थाकु याच्वंगु दु। अले क्यानाडाय् नं भचा रिजेक्सन रेट चाहिँ हाई जुलिं चाहिँ मनूत चाहिँ अप्वः चाहिँ अस्ट्रेलिया वनेगु चाहिँ चाहना क्यनाच्वंगु दु। अले व अनुसारं चाहिँ यक्व एप्लिकेसन चाहिँ अस्ट्रेलिया वनाच्वंगु दु। गुलि दँ दत दाइ, थ्व ज्या, अभिजन। थ्व ज्या चाहिँ जस्तै झी थ्व युनी क्याम्पस ग्लोबल ल्याः चाहिँ 25 वर्ष पुलांगु खः। आः तक जस्तै 25 वर्ष पुलांगु हिस्ट्री दु। जस्तै झी पिनि छ्वयेगुली चाहिँ 25 वर्ष चाहिँ झीगु चाहिँ सक्सेस स्टोरी दु। जस्तै वर्षय् चाहिँ झीगु चाहिँ मोर देन चाहिँ जस्तै 100, 150 जना स्टुडेन्ट चाहिँ झीगु अफिसं झीगु कन्सल्टेन्सी पिहां वनाच्वंगु दु। थौंकन्हय् झीसं पिहां वनीगु पिने। वय्कःपिं चाहिँ मेन खः छाय् पिहां वनीगु खः, धायेमाःसा। थुके यक्व फ्याक्टरत दु, नवीन सरयु। जस्तै थुके चाहिँ जस्तै चाहिँ जिं पहिलो फ्याक्टर खनागु धइ चाहिँ थ्व देशयु झीगु चाहिँ पोलिटिकल थ्व इन्स्टेबिलिटी नं खः, गुबलय् चाहिँ गभर्मेन्ट जो जस्तै वर्षौं दये धुंकल थन जस्तै आः थ्व मनूतय्सं छु स्वइ, आखः ब्वने सिधयेखतं धइ रोजगारी स्वइ, अवश्य। आः थन अपर्च्युनिटी स्वइ का। आः जस्तै जब मार्केटय् छु अपर्च्युनिटी दु ले सा? आखः जक सिधया ला मजिल, क्याम्पस सिधया मजिल। अले व जब मार्केटय् व जस्तै नेपालीतय् छौ चाहिँ छु धारणा दये धुंकल धाःसा चाहिँ जब मार्केट बांलाउ मरु नेपालय्। अले आः पिनि चाहिँ जस्तै गय् जुइ धाःसा चाहिँ पिनि चाहिँ आः जस्तै ओपन मार्केट जुल, आः अन प्रोबेबिलिटी यक्व दु धयु हिसाबं चाहिँ, आः जस्तै स्टुडेन्ट चाहिँ यक्व पिहां वनाच्वंगु खास छौ कारण व नं खः। उनी एसी हिस्ट्रीक साथमा मनूत छु याये धाःसा पिहां वनीगु हे सोच्छु। हजुर, प्रायः चाहिँ प्लस टू, ए लेभल्सत, अले सिधय्का वनीगु। आः व जक मखुत जस्तै ब्याचलर सिधय्का वनीपिं नं दु, जस्तै मास्टर्स हे लेभल सिधय्का वनीपिं नं। तर अप्वः चाहिँ झी प्लस टू सिधय्का वनीपिं। हजुर, हजुर, प्लस टू सिधय्का वनीपिं चाहिँ यक्व दु, व रेन्जय् चाहिँ। छु धाःसा चाहिँ जि नं थ्व ठ्याक्क जि एसएलसी सिधया जि 11, प्लस टूले 11 रनिङ जुयाच्वंबलय् चाहिँ अबलय् चाहिँ ठ्याक्क स्टुडेन्ट टू धाःगु खः छ। अबलय् दन याद दु। सायद व युएसएले फर्स्टय् हो। अले अबलय् निसें खास थ्व ट्रेन्ड सुरु जूगु खः। आः थुके चाहिँ जिं खनागु चाहिँ, जस्तै जि हे का, जि वनागु धयु चाहिँ जि जस्तै 19-20 वर्ष दत का, जि पहिलोपल्ट वनागु। आः उबलय् तक नं जिं उबलय् व टाइमय् यक्व मनूत पिहां वनीगु ट्रेन्ड खने धुंकल का। आः जस्तै जि थःथितिपिं नं, आः जस्तै पिने दु धाय्का। जस्तै, आः व टाइमय् झन् आः जि व, उबलय् इपिं नाप खँ ल्हायेबलय् चाहिँ जस्तै इपिं वनाच्वंगु धयु 40 वर्ष दये धुंकल का। उबलय् धयु नेपालय् धयु अपाय्सकं पिहां वःगु टाइम हे मखुनि छु। तर धयु मतलब सुरुवात अन नासें नं दु। जस्तै मनूत चाहिँ आः जस्तै पिनिगु लाइफ व धया चाहिँ जस्तै अपर्च्युनिटी हिसाबं चाहिँ व टाइम नासें नं वनाच्वंगु दु। आः जस्तै जि थः वनागु टाइमय् व आः नं यक्व जिं चाहिँ फरक भेटे याये धुन। जस्तै जि आ, जस्तै जि पिने जस्तै जि च्वनाच्वनागुबलय् नं जि जस्तै अन जि आ नेवाःत जुल, मखुला जि नेपालीत, जि नापलाइगु पति व ट्रेन्ड दु नि। आ, व टाइम अनुसार चाहिँ झन झन जस्तै चाहिँ बढे जुयाच्वंगु जिं खना। अले 20 वर्ष न्ह्यः दाइ वनागु कारण चाहिँ छु धाःसा? ओके, व चाहिँ थथे धायेमाल। जस्तै, आ, जि उबलय् चाहिँ जस्तै, आ, जि ब्याचलर सिधय्का च्वनाच्वंगु टाइम खः। उबलय् जि ब्याचलर म्यानेजमेन्टय् ब्वनागु। अले उबलय् चाहिँ जि बिजनेस नं यानाच्वनागु। अले छेँ जस्तै नर्मली आ जि थन नेपालय् थें जस्तै ज्या जि याना च्वनाच्वंगु टाइम जुल। अले उबलय् चाहिँ छु जुल धाःसा चाहिँ जि चाहिँ थः रिलेटिभ, थः नातेदार नं पिने दु। अले न्ह्याबलें नं वय्कः नं नाप खँ जुइबलय् चाहिँ पिहां वा, जस्तै पिहां वा धइथें चाहिँ अन वा, छाय् अन नेपालय् च्वनाच्वन, थन अपर्च्युनिटीत यक्व दु धइगु हिसाबं चाहिँ जि चाहिँ भचा आ व हिसाबं नं जितः चाहिँ अन भचा चाहिँ इन्करेजमेन्ट जुल का, जस्तै थः मनू दु धइथें नं। अले व वना, अले चाहिँ व जक रिजन मखुत कि जस्तै जिं आ उबलय् नं थन चाहिँ जि ब्वनाउ टाइमय् नं आ उबलय् नं थन कलेजत, बांमलाउ कलेजत नं दु, मरु मखु। अले जिं चाहिँ छु धाःसा आ जितः चाहिँ भचा संसार नं स्वयेउ इच्छा। अले छौ चाहिँ आ जि चाहिँ जि गुबुति आ ब्वनिउ जस्तै मालाउ चाहिँ थन छाय् धाःसा चाहिँ आ व टाइमय् चाहिँ यक्व कोर्सेसत मरु का। जस्तै आ जितः व टाइमय् चाहिँ जस्तै आइटी नं अपाय्सकं चले जु, भखर भखर वयाच्वंगु टाइम खः उबलय्। अले मेमेउ सेक्टरय् नं आ जस्तै जिं मालाच्वनाउ सेक्टरय्, एकाउन्टिङ सेक्टरय् थुकिं नं आ नेपालय् चाहिँ जस्तै चाहिँ जेनरलाइज्ड डिग्रीत दु का। जस्तै आ बिबिए धाइ, एमबिए धाइ मखला। जस्तै आ जितः एकाउन्टिङय् छुं याउ इच्छा दःसा आ थन नेपालय् चाहिँ व टाइमय् नं आ नं वये खः खला। जस्तै बेसिकत जस्तै जेनरलाइज्ड कोर्सतक जु। अले जितः चाहिँ जि न्ह्याबलें नं think outside the box type-य् मनू छु न्हापांनिसें। अले जितः चाहिँ छु न्हू याउ इच्छा। जस्तै आ फुक्कसियां वये यानाच्वन, जितः नं वये याउ चाहिँ इच्छा मखु कि आ न्हू न्हू चाहिँ जितः चाहिँ कोर्स याउ इच्छा थन नेपालय् मरु जस्तै चाहिँ। अले व हिसाबं चाहिँ जिं माला, अले मालाउबलय् चाहिँ जितः अस्ट्रेलिया लुया वल। अले व हिसाबं चाहिँ व टाइमय् जि चाहिँ वनाउ जुल। तर थौंकन्हय् चाहिँ जिं यक्व स्वयेबलय् मनूतय्सं थःयु स्ट्याटस क्यनेउ लागि नं पिने छ्वटे जुवा मला। व 100% सही, सरं धइउ चिज चाहिँ। आ, थुके चाहिँ थौंकन्हय् छौ ट्रेन्ड छौ छु दु धाःसा चाहिँ, आ, मस्त चाहिँ प्याउने गुबुति थ्व छौ विम कल्चर धाये, जिं वित विम कल्चर धाये। आ, व गयु धाःसा चाहिँ, आ, जिउ फलानायु काय् वनाच्वं दु, जिउ पासा वनाच्वं दु, या जस्तै जिउ चाहिँ पाजु काय् वनाच्वं दु, व जुल कि वित नं वने मास्ति वल छु। आ, गे जिउ परिवारय् नं थौंकन्हय् फुक्कं छेँ चाहिँ जिं धाये मखु। जस्तै एट लिस्ट छेँ छखा थन काउन्ट याउ खःसा, ललितपुरय्, काठमाडौं झी भक्तपुरय् काउन्ट याउ खःसा, हरेक छेँ नं सुं न सुं प्याउना मच्वंपिं दइए मखु छु। छु एट लिस्ट आ 30 डेज आ मखला। थयु जुइ धुंगल कि आ नेपालय् लगभग चाहिँ मनूत यक्व प्याउ वनेउ चाहिँ छौ ट्रेन्ड जुयाच्वं दु मखला। छौ चाहिँ व नं जुल, अले जिं मेउ चिज छु खना धाःसा थुके चाहिँ छु चाहिँ जस्तै, थ्व चाहिँ छौ चाहिँ जस्तै स्ट्याटसयु नं स्ट्याटस थें जुइ धुंगल छु मनूतय्। प्याउन धाःल कि, ए, जस्तै जिउ चाहिँ काय् पिने, जिउ चाहिँ किजा पिने धाये धाःल कि चाहिँ, इमु चाहिँ सोसाइटी चाहिँ भचा गर्व फिल जुइ खला मखला। आ, तर चाहिँ जिउ बिचारय् चाहिँ थ्व खास बांलाउ चाहिँ मखु, व स्ट्याटस हिसाबं गुबुति मनूतय्सं चाहिँ रङ जस्तै चाहिँ व क्यनाच्वं दु। आ, व चाहे सोसियल मिडिया जुल, अन चट्ट गाडी न्ह्यःने चुने, आ, मखला पार्किङय् च्वं अन खतरा आउडी गाडी न्ह्यःने चुने, मखला लिमुजिनय् न्ह्यःने चुने, अले फोटो काइ, अले थन च्वंपिन्सं नं प्यारेन्ट्सपिन्सं छु थुयाच्वं दु धाःसा चाहिँ, आ, थन छु क्यनाच्वं दु धाःसा चाहिँ, आ, जस्तै जिमि मस्तय् चाहिँ लाइफ एकदम बांला, वं चाहिँ मखला बांलाक प्रगति यानाच्वं दु। तर वं बिचरा अन चुना छु दुःख यानाच्वं दु, व मखला गुलिपय् केसेस प्यारेन्ट्सतय्त धाइ नं मखु का, मखला विद्यार्थीतय्सं धाइ नं मखु। गुलिपय् केसेस चाहिँ, आ, धाःसा वित चाहिँ हानं चाहिँ व रङली चाहिँ सोसाइटी वं थुइके धुंकी छु प्यारेन्ट्सतय्सं। अन जक मखु, झी थन नं वथे खः नि। झी अस्ट्रेलियाय् मखु, झी थन नं झीसं आ सोसियल मिडियाय् तयु धाइ न्ह्यइपुकेउ। खः। बांलाउ जक तयु खः। खः। आ, थन स्ट्रगल याउ ला अन जक मखु, थन नं तइ मखु। हजुर। मला। उके जि आ गन वये तिनु धाःसा, आ, दाइपिं ला छौ कन्सल्टेन्सी चलेन छु। हजुर। मला, दाइपिन्सं थन जस्तै स्टुडेन्टपिं दाइपिन्थाय् वल, वल ल्याउ, अनयु जुन स्ट्रगलयु खँ, मला, अन वनेबलय् झी छुके छुके प्रिपेयर जुया वनेमा, त अयु नं फुक्कं खँ वय्कःपिं नाप सेयर याना कि मयाना? हजुर, व चिजत जिमिसं याना। आ, थुके चाहिँ छौ चाहिँ जिमु साइडं चाहिँ याइबलय् चाहिँ गे जुइ धाःसा, आ, थुसिना नं मेउ छौ चाहिँ जिं छित छौ छु धाये मास्ति वल धाःसा चाहिँ, थौंकन्हय् थ्व छौ थयु दु कि थ्व जस्तै कन्सल्टेन्सीपिन्सं छौ चाहिँ थ्व म्यानपावरयु थें याना, थ्व एग्रेसिभ मार्केटिङ धाइ का मखला। एग्रेसिभ मार्केटिङ हिसाबं चाहिँ जि चाहिँ मेपिन्सिना बांला धयु चाहिँ छौ चाहिँ क्यनेउ कल्चर जुयाच्वं दु का। चाहे व सोसियल मिडिया, टिकटकय् जुल, फेसबुकय् जुल, मखला। इमिसं थयु प्रमोसन यानाच्वं दु कि, आ, जिपिं चाहिँ छिमिसिना बांला। मखला, जिमिथाय् वा धयु हिसाबं चाहिँ एग्रेसिभ मार्केटिङ यानाच्वं दु। तर गु चाहिँ जितः गलत लगे जु, हजुर, जस्तै दु नि, थुके चाहिँ। आ, जस्तै थुके चाहिँ जिमु साइडं चाहिँ छु याना धाःसा चाहिँ सरयु चाहिँ जस्तै व, आ, जस्तै मस्त धयु चाहिँ जस्तै थन आ छु याइ कन्सल्टेन्सी वनी का, पहिलो चिज, मखला, पहिलो इन्काउन्टर धयु, व एबिसी छौ कन्सल्टेन्सी दुहां वनी का। अले व वनी वित, आ, जस्तै वित बांलाक खँ ल्हाना है, मखला, थ्व थ्व प्रोसेस जक थुइका है। व धुंगा व छेँ वइ का। वया चाहिँ आ वयु गार्जियन खः, पासापाइ, मखला, प्यारेन्ट्सपिं नाप धाइ का। आ, जितः प्याउन माल, वित प्याउनी धयु छौ चाहिँ वि माइन्डसेट दे धुंकी का। व धुंगा प्यारेन्ट्स नं वनी, न्ह्याउसा आ, अन इमिसं थौंकन्हय् जस्तै गेना थुइकी धाःसा चाहिँ आ, जस्तै प्रोसेसयु माउ चिजत जक दु नि। जस्तै चाहिँ स्टुडेन्ट दुहां वनी, आ, वित डकुमेन्टेसन थ्व थ्व हिं धाइ, फाइनान्सियल डकुमेन्ट प्रिपेयर या धाइ, आ, वित चाहिँ जस्तै, आ, उयु आम्दानी क्यनेउ खः ला, उयु घर जग्गा क्यनेउ खः ला, अले व धुंगा चाहिँ जस्तै स्टेप बाइ स्टेप वनीबलय्, अले लास्टय् छु जुइ, उयु भिसा मिले जुइ, मखला, अले सिधल छु। अले व थन ल आ मचा ब्वयावनी, उइ भिसा मिले जुइ, उइ अन क्याम्पस सुरु जुइ धुंगे, युनिभर्सिटी, कलेजय् उइ कोर्स सुरु जुइ धुंगे। अले उ वने धुंगलाय् चाहिँ इमु कर्तव्य सिधल थें खने दयाच्वंगु दु, छु दु नि, छु चाहिँ। अले थुके चाहिँ जिं छौ चाहिँ अभिभावकतय्त नं, जस्तै मां बापिन्त नं, जस्तै प्यारेन्ट्सपिन्त, गार्जियनपिं, दाजुकिजापिं या सु दु फ्यामिली। इमु जस्तै रेस्पोन्सिबिलिटी धयु नं, इमु चाहिँ व तक जक मखु छु। व मखु, छाय् धाःसा चाहिँ आ मनूतय् गय् जुइ धाःसा चाहिँ काय्, म्ह्याय्, किजा, मखला बहिनी प्यां वने त्यं दु। आ इमु चाहिँ, इमु मेन्टालिटी छु जुइ, जिं उइत चाहिँ पिने छ्वये माःगु दु, मखला आ उइत धयु चाहिँ फाइनेन्सियल क्यने माल, मखला फुक्कं व डकुमेन्ट बी, कन्सल्टेन्सी थाय् वना, अले उइ उडे जुल। मखु, उइ जिम्मेवारी धयु ला उलि जक मखु नि। उडे जुइसाथं फुक्कं बांलाइ धयु मखु। बांलाइ धयु मखु खः। आ अन थ्यने धुंकाः नकतिनि ला स्ट्रगल सुरु जुइ। हजुर, हजुर। हजुर, व जुल, मखला। अले जिं थुके खँ नं चाहिँ गय् धाःसा चाहिँ थ्व जस्तै पिने ब्वंवनीबलय् धयु, प्यारेन्ट्सतयु, थ्व गार्जियनतयु, मां बौपिनिगु, थ्व परिवारयु धयु भूमिका अन जक मखु छु। उइ ला बल्ल अन मेन पार्ट ला अन सुरु जुल छु, जब व मनू थनं ब्वयावनी, अले व जस्तै विद्यार्थी अन वनाः छु याइ ले धयु चाहिँ अन तक नं मनूतय्सं चाहिँ सोचे याये माल। ध्यबा कमय् याउ ला छौ थासय् दु। तर उके साथ साथं ला झीत सोसल छौ रिकग्निसन नं माःनि। उके दाइपिनिगु कन्सल्टेन्सी चाहिँ नकतिनि आंकनं धयादिउ थें पिने वने धुंकाः चाहिँ छु छु चिजय् प्रिपेयर जुया वनीगु ले, मखला। अथवा पिने चाहिँ झीसं आ दाइउ ला more than 2 decades experience खनि। उके दाइउ एक्सपिरियन्स अनुसार नं व काउन्सिलिङ यायेबलय् का छिपिं थयु थयु ज्या सय्का हुँ नि। एट लिस्ट ड्राइभिङ जुइमा, मखला, अथवा थ्व बेसिक चाहिँ थ्व स्यना हे वनेमाःनि रा, उयु छु छु क्लास कयादिया, मखला, उके छकः आइडिया। हजुर ज्यू। थुके चाहिँ सरयु थुके क्वेसनय् चाहिँ गय् धाःसा चाहिँ सरं चाहिँ थ्व मेन पोइन्टय् थियादिल। गुबलि चाहिँ समस्या परे जुयाच्वंगु पोइन्ट हे खः छु। जस्तै प्यारेन्ट्स लेभलय्, गार्जियन लेभलय् थ्व गुलिपय्त चाहिँ थ्व गुलित आइडिया नं दइ मखु। अले जस्तै थ्व कन्सल्टेन्सी लेभलय् नं जस्तै मनूत पिने छ्वयाच्वं नं छौ चाहिँ जिं सरत न्हाचः नं धया। मखला जस्तै थ्व चाहिँ म्यानपावर हिसाबं छ्वयाच्वं दु। छु जिं फुक्कसियां धाये मखु। बांलापिं नं दु, मार्केटय् बांमलापिं नं दु। तर जिं ओभरअल खँ नं चाहिँ सरयु गय् धाःसा चाहिँ विद्यार्थीतय्त चाहिँ छौ चाहिँ थ्व कतार, थ्व दोहा छ्वये थें याना, जस्तै थ्व म्यानपावर हिसाबं थें एग्रेसिभ मार्केटिङ याना चाहिँ जस्तै मखला जस्तै इमु ज्या धयु भिजा सक्सेस जुल, मखला फेल जूसा ला उइ ला हानं ब्याड लक हे तिनि, सक्सेस हे जूसा उइत अन भेडा बाख्रा छ्वये थें याना छ्वयाच्वं दु छु। अन लिपा जिम्मेवारी काइ मखु। जिम्मेवारी काइ मखुत। आ व न्ह्याउ ज्या याना नं, भाँडा माझे याना नं, मखला क्लिनर हे जुया नं, चिप न्ह्याउ हे याना नं, आ व उयु वन थ्व हिसाबं त्वःताबीगु, उयु रेस्पोन्सिबिलिटी सिल, उयु ज्या धयु खालि थ्व खालि भिसा मवये तक जक खः, मखला। व जिउ विचारय् व टोटल रङ खः छु, सरयु चाहिँ। आ जस्तै सरं धयादिल, गु विषयलय् चाहिँ जस्तै चाहिँ, जस्तै अभिभावक जुया, गार्जियन जुया चाहिँ, जस्तै झीसं चाहिँ गु हिसाबय् चाहिँ झीसं चाहिँ मस्तय्त सपोर्ट बीमाःगु चिजय् चाहिँ, जिं जस्तै एक्जाम्पलत बी सरत। जस्तै आ प्यां वने त्यं दु। जिं न्हाचः नं धया, मखला प्यां वनी धयु खालि उयु अभिभावक धयु खालि डकुमेन्टेसन प्रिपेयर याउ, भिसा लगे मजूतले जक मखु। व न्ह्यवः नं पार्ट दु, ड्युरिङ द्याट प्रोसेस नं दु, व प्रोसेस सिधय्काः नं व जस्तै उखे विदेश वने धुंकाः नं उयु रोल्स नं दु। मेन ला झन् व हे जुइ। हजुर, व न्ह्यः ला अझ मेन रोल ला अन दनि। आ जस्तै आ पिने वनी धाय्का, पिने वनी धयु ला जस्तै सर झी पोखरा वनीगु मखु। मखला आ 5-6 घण्टा प्लेनय् च्वना, थुकी विदेशय् वनी धयु ला, उइ ला न्हू थाय् जुइ, जस्तै न्हू कल्चर जुइ, अन वनाः व मनू कल्चर सक हे जुइ, छाय् धाःसा झीगु लाइफस्टाइल थन फरक जुयाच्वनी, अन छगू भाषा हे फरक जुइ धुंकी, मखला, अन 192 देशं वयाः मनूत ब्वं वयाच्वंपिं दइ, इमु हरेक देशय् हरेक भाषा जुइ, खः, इमु कमन ल्याङ्ग्वेज धइ इंग्लिश जुइ, तर गुलियु हाई एक्सेन्ट जुयाच्वनी, मनूतय्सं, झीसं बिचाः यायेबलय् छु जुइ, झी ब्वं वनाच्वंपिं जस्तै मनूतय्सं छु बिचाः याइ, ए, जि थन नेपालय् नं इंग्लिश मिडियमय् ब्वनाच्वनागु हे खः, जिगु इंग्लिश पर्फेक्ट जू, जि अन वनाः बिके जुइ फु। तर द्याट्स रङ। छाय् धाःसा आ छम्ह जस्तै पिने जक धाये मज्यू, युरोपीपिनिगु डिफ्रेन्ट एक्सेन्ट जुयाच्वनी, वं इंग्लिश खँ ल्हाःसां, मखला अस्ट्रेलियनयु डिफ्रेन्ट एक्सेन्ट जुयाच्वनी। अझ उलिमाथि आइरिस नाप खँ ल्हायेमाः, आइरिसयु ला टोटली मनूतय्सं बच्छि नं थुइ मखु, मखला। थ्व चिजत दु छु। आ जस्तै व धइ मतलब झी इंग्लिश चाहिँ जस्तै गय् धाःसा त न्हापाया जमाना मखु। जस्तै झीसं चाहिँ थौंकन्हय् अनलाइन जस्तै झीसं यक्व चिजत सय्का काये फुनि सा, युट्युब दु, टिकटक दु, उके चाहिँ आ जस्तै पिने च्वंपिन्सं गय् यानाः खँ ल्हाइ भिडियोज दु। मखला व न्ह्यः चाहिँ मनूतय्सं छौ चाहिँ छु दु धाःसा आइल्स क्लास काःवनी का, पीटीई क्लास काःवनी, आइल्स काःवनी, टोफेल काःवनी। उइ बिचारय् व गय् जुइ धाःसा चाहिँ जितः इंग्लिश जि खतरा दु। आइल्सय् व 8.5 हइ या 8 हइ, इच ब्यान्डय्। व मतलब थ्व मखु कि व मनू चाहिँ इंग्लिशय् पर्फेक्ट। मखला आइल्स, पीटीई, टोफेल धइ चाहिँ छौ एक्जाम फर्म्याट खः नि सा। उके वं बांलाउ मार्क्स हल धाउ मतलब थ्व थुकथं नं काये मजिल कि उइ इंग्लिश पर्फेक्ट। मखला खः, उयु इंग्लिश चाहिँ व फर्म्याट हिसाबं पर्फेक्ट खः। तर उयु चाहिँ बोलीचाली व्यवहारिक हिसाबं ला व पर्फेक्ट मखये फु। जिं न्हाचः छितः सरत धयादी थें, व पिहां वनीबलय् ला वं न्ववाःगु चिज ला नेपाली इंग्लिश ला लाःसा अन अस्ट्रेलियन या मखला आइरिस मनू नं वं बच्छि नं थुइ मखु। वं एक्सक्युज मी धायेमाल लाक ला, व ला बांमलाः, व हरेक चिज मखु ला थःगु। सो, थ्व चिज त नं, बेसिक चिज त थ्व त नं, जस्तै झीसं चाहिँ सय्‌का वनेमाल, मखु ला, मनूतय् एक्सेन्ट जुल, जस्तै चाहिँ मनूतय् चाहिँ कल्चर छु ले सा, मखु ला। आ जस्तै झी नेपालय् चाहिँ छगू छु दु धाःसा चाहिँ झी इन्डाइरेक्ट एप्रोच यायेगु यक्व बानी दु का। जस्तै जि चाहिँ सर नापं ज्या कायेमाल कि चाहिँ जिं सरत चाहिँ डाइरेक्टली मधासे इन्डाइरेक्टली बिस्तारं घुमे फिरे याना याइ, मखु ला। तर अन कल्चर धइगु चाहिँ सरयु छु दु धाःसा चाहिँ डाइरेक्ट एप्रोच यायेगु बानी दु का, मखु ला, विदेशय् धइगु चाहिँ। डाइरेक्ट एप्रोच धइगु गय् जुइ धाःसा चाहिँ सरत आ ज्या कायेमाल कि डाइरेक्ट, डाइरेक्ट सिधा, मखु ला, सर्ट एन्ड स्विट जुइ, इमि ताःगु खँ ल्हायेगु बानी नं मरु। सो इमि धइगु चाहिँ भचा डाइरेक्ट एप्रोच हे, इमि कल्चर हे व हे का। चाःहीका खँ ल्हायेगु मयः, मखु ला। सु रिफर याना वल ला झन् रिजेक्ट हे जुइ। हजुर, फेस टु फेस खँ ल्हायेगु बानी दु। आ व मनू चाहिँ ज्या याः हुँ, न्ह्याथाय् याः हुँ, थन थें घुमे याना चाःहीका धायेगु बानी मरु। वित यः यु आर हायर, मयः यु आर फायर, व का। आनन्द इमु व जुइ छु सा। ज्यू, अले मेगु थ्व छगू झी थाय्‌क ज्या यायेगु खँ वयाच्वंबलय् द थाय्‌क छगू दिमागय् वःगु चाहिँ, थन झी गुलि नं मनूत दु नि, आ ज्या धइगु खासय् तःधंगु चिधंगु ला जुइ मखु। तर फुक्कं अनुभव अनुसार गं, आ भति वेटर जुइगु, सफा सिफा याःगु, भाडा सिलेगु, मखु ला। हजुर। खास अय्‌गु जक ज्या दइ धकाः सोचे याना वनीपिं नं दु। स्ट्रगल धाइ व धकाः सोचे याना वनी। तर व जक नं मखु त, जिं स्वयेबलय् थः क्वालिफाइड खःसा ला बांलाःगुलिं ज्या नं थःम्हस्यां एप्लाई याये जिल। अय्‌गु नं दाइपिसं छुं स्यना छ्वया कि? ओके, थुके छु दु धाःसा सरयु चाहिँ जस्तै सरं धयादीगु चिज चाहिँ जस्तै मनूत चाहिँ पिहां वनाच्वंपिं चाहिँ निगू तरिकां वने ज्यू छु सरयु चाहिँ। छगू तरिका धयागु चाहिँ भचा इग्नोरेन्ट तरिकां वनी। व चाहिँ गय् जुइ धाःसा चाहिँ जिं न्हाचः सरत धयागु थें जस्तै आ थ्व फलाना वन, थ्व वन, आ जि नं वने, वित वने हथाय् जुइ। वं आ थन छु याना वने ज्यू, छु ट्रेनिङ कया वने ज्यू, या वित अन थ्यंकाः चाहिँ छुं फाइदा जुइ चिज त मखु ला। व चिज चाहिँ सुनां चाहिँ, जि अन हे वना याये, जिगु लाइफ अन हे खः धइगु हिसाबं वनीपिं नं दु का। छगू चाहिँ आइडिया मदय्‌क वनीपिं जुल, इमित स्यनीपिं नं मन्त। आ जस्तै जिं सरत धयानि न्हाचः, थ्व कन्सल्टेन्सीपिन्सं गुलिस्यां चाहिँ अय्‌गु चिज चाहिँ ग्रुमिङ याइ मखु का। अन काउन्सिलर धया च्वनाच्वनी, कन्सल्टेन्ट धया च्वनाच्वनी। व मनू विदेशय् छकः पाइला तःगु दइ मखु। वं अस्ट्रेलियायु बारे, युकेयु बारे ले वं छु नवाइ धइनि व मचात। तर कन्सल्टेन्सी धायेबलय् झीसं थुइकेगु ला व हे मखु ला, पुरा ग्रुमिङ याना छ्वये मानि। व चाहिँ जिं ल्याक चाहिँ खना नि सर, थ्व चिज चाहिँ। ज्यूलिं चाहिँ बांलाक ग्रुमिङ जू। हजुर, ज्यू याना। व हे सरत व धयाच्वना कि, आ जस्तै हजुर। सरत जिं छगू निगू चिज वं एक्जाम्पल बी मखु ला। जस्तै आ विद्यार्थी पिहां वनेत्यंगु दु का मखु ला। आ व जिं धयानि, नर्मली थन मनूतय् माइन्डय् छु, ड्राइभिङ छगू स्यना वनेमाः धया छगू दु का माइन्डय्। आ व छु हे, अन एक फलाना गाडी ड्राइभिङ सेन्टरय् वनी, व जस्तै ड्राइभिङ स्यना काइ। अले व मखु ला, उइ विचारय् अन वने खतं वं म्यानुअल गाडी चले। आ सरत जिं धयाबी मखु ला, अस्ट्रेलिया, युके, अन नर्मली चाहिँ विदेशय् छु दु धाःसा चाहिँ झीथाय् ला म्यानुअल गाडी झीथाय् चलन चल्ती दु मखु ला। झीसं गाडी न्याइबलय् नं म्यानुअल गाडी न्याइ नि, गियर दु गाडी न्याइ। अन आ जस्तै स्टुडेन्टतय्‌सं थ्व थुइके माल कि अन धइगु म्यानुअल गाडी उलि चलन चल्ती मरु मखु ला, अन धइगु अटोमेटिक गाडी का खला। आ थ्व चिज धइगु ला सरत चाहिँ थ्व जस्तै थ्व मार्केटय् दुपिन्सं थ्व एबिसी थ्व जस्तै थ्व कन्सल्टेन्टपिन्सं थ्व इनडेप्थ नलेज नं दइ मखु मखु ला, सरयु व धइगु। जस्तै आ पिने वनीपिन्सं धइगु, जिगु विचारय् म्यानुअल गाडी सिनाः अटोमेटिक गाडी सय्‌का वनीगु चिज त बांलाः। जस्तै आ ड्राइभिङय् नं जिं धाये सरयु, आ जिं नं थ्व थन मखु ला, थन खनाच्वनागु हिसाबय् चाहिँ सरयु चाहिँ आ ड्राइभिङ सेन्टरय् वनीबलय् छु याइ, वं फुक्कसिया अफकोर्स दइ धइगु, 90% धइगु, व हे म्यानुअल गाडी दइ का उइके मखु ला, म्यानुअल गाडी वं सय्‌केत याइ मखु ला, हामीसँग यो छ धाइ, थ्व दु धाइ। तर जिं चाहिँ छगू एडभाइस, छगू जिं चाहिँ सजेसन छु बी धाःसा चाहिँ जस्तै फुक्कसित चाहिँ सु चाहिँ पिहां वनेत्यंपिं दु, इमित चाहिँ जिं चाहिँ जस्तै गाडी सय्‌केगु खःसा अटोमेटिक गाडी सिक्नुहोस् धया धाये छु। छाय् धाःसा, हजुर। मेगु छगू चाहिँ आ थ्व गियरयु खँ वःबलय्, हजुर। अन धाइगु ला सर्टेन स्पिडं च्वय् ब्वाकेमाः मखु ला हाइवेलय्। आ थन धाइगु स्पिड ब्रेकर थाय् थासय् दु। दु, दु। उके नं पाइ, मखु ला। पाइ, पाइ। आ व स्पिडय् थन गयेगु बानी हे दइ मखु। मखु ला, झीसं नं गुलि न्युज न्यना नि, अन वनाः एक्सिडेन्ट जुयाः मनू मरु, मखु ला। अन यक्व केस दु। दु। मखु ला। उके अन बांलाक ग्रुमिङ याना छ्वये माल। आ थुके छु दु धाःसा चाहिँ सरयु चाहिँ थ्व जस्तै थ्व सरयु झी खँ व हे खः, थ्व मेन थ्व समस्या हे खः सरयु झीगु खँ धइगु। थौंकन्हय् थ्व झीगु समाजय् जुयाच्वंगु चाहिँ थ्व पिने वनीपिनि विद्यार्थीत चाहिँ जु चाहिँ फुल्ली इन्फर्मेसन मकया वनीगु चिजं जुयाच्वंगु खः। आ, जस्तै सरयु व खँय् चाहिँ विषयलय् जिं छु धाये धाःसा चाहिँ ट्राफिक रुलयु खँ वइ का मखु ला सर। आ, झी थन धइगु चाहिँ नर्मली थन चले यानाच्वंगु बानी जुइ मखु ला। तर थन चले यानाच्वंगु व अन चले यानाच्वंगु ला आकाश जमिन पाइ। अन ट्राफिक रुल डिफरेन्ट खः मखु ला। अन जस्तै छौ चिज रङ यात ला कि अन हरेक थासय् क्यामेरात दयाच्वनी। तुरुन्त अन फाइन वये धुंकी। आ, उलिमाथि नं विद्यार्थी भिसाय् छु जुइ धाःसा चाहिँ, जिगु विचारय् चाहिँ हाइ रिस्क कायेगु चाहिँ बांलाःगु चिज मखु, मखु ला। आ, छौ चाहिँ जस्तै विद्यार्थी चाहिँ वना चाहिँ हानं थन थें अन्धाधुन्ध थौंकन्हय् गुबलय् जु थ्व यङपिन्सं बाका जुइ, मखु ला। व याउ धइ चाहिँ अन महामूर्ख, महागल्ती याउ जिं धाये। छाय् धाःसा छकलं व तरुं उके जस्तै केसय् लात लागिला, व उयु लाइसेन्स तक नं सिज जुइ छु। उलिमाथि व नेपाली लाइसेन्स ज्वना वइ वं, मखु ला। आ, थुके थ्व चिज गल्तीत याये मज्यू। आ, जस्तै व अस्ट्रेलिया वनेत्यंगु दु धायेका, मखु ला। अस्ट्रेलिया ला जस्तै सरं धइदि, नकतिनि धइदिउ थें जस्तै सिटी छौ स्पिड लिमिट दयाच्वनी। व हाइवे क्याच याये खतं वं 100 लिमिटय् वं गाडी गुरे याये माल। थन ला 100 लिमिटय् ला गाडी गुरे याये थाय् उलि मरु। मखु ला, थन हाइवेलय् वंसां 100लय् ला गुरे याउ लं नं मरु झीगु देशय्, मखु ला। व हिसाबं चाहिँ जिं चाहिँ छु धाये धाःसा चाहिँ जस्तै आ सुं प्यां वनेत्यंपिं दःसा स्टुडेन्टतय्त चाहिँ जस्तै चाहिँ फुल्ली ओभर कन्फिडेन्ट जुयाः चाहिँ ड्राइभिङ याउ मखु, मखु ला। पहिला चाहिँ आ अन सःपिं नाप न्ह्यःने तये माल, मखु ला। अले जस्तै आ थुके चाहिँ छु चिज दु धाःसा चाहिँ थन वनीबलय् पहिलो चिज याये माउ। थन अले यानाच्वंगु याये माउ चिज जिं धाये शर्त, मखु ला। यानाच्वंगु चिज छु दु, नेपाली ड्राइभिङ लाइसेन्स गाडी छौ काइका। वं न्ह्याथे याना नं काइका, अप्वःस्यां थुइकाच्वंगु थौंकन्हय् व हे, मखु ला। थुइकाच्वंगु, अले व गाडी, व ड्राइभिङ लाइसेन्स ज्वना व अन वनी, व ला स्टुडेन्ट लाइफय् जुइ। व उके वं ग्वये दइ, 1 वर्ष तक ग्वये दइ, व धुंकाः ला वं ग्वये दइ मखुत कि वं अन हे लाइसेन्स काये माल, मखु ला। आ, थुके जिं छौ एडभाइस छु बी धाःसा प्यां वनेत्यंपिन्त, स्टुडेन्टपिन्त धाःसा चाहिँ थन वने न्ह्यः, थौंकन्हय् चाहिँ थन नं काये दु, न्हापा थाकु खः, मखु ला। जस्तै थन चाहिँ इन्टरनेसनल ड्राइभिङ पर्मिट कयाः हुँ धया धाये छु जिं चाहिँ। आ, जस्तै मनूतय्सं चाहिँ 20-30 लाख, 50 लाख जस्तै युनिभर्सिटीलाई या थःयु लाइफयु लाई, उलि लाई फुके फुसा, व 100-200 डलर ला वं फुके फु, मखु ला। व चाहिँ व ड्राइभिङ लाइसेन्स चाहिँ कन्भर्जन याना हुँ धया चाहिँ जिउ छौ चाहिँ एडभाइस का। अले अन वने धुंकाः चाहिँ फर्स्ट चाहिँ जि छौ एडभाइस छु बी धाःसा चाहिँ, जस्तै थ्व वनेत्यंपिन्त अन वना चाहिँ वं चाहिँ जस्तै स्टुडेन्टतय्सं गुबलय् चाहिँ एप्लाई याये ज्यू, मखु ला, लर्नर्स ड्राइभर पर्मिट धया दइका। अस्ट्रेलिया नं व हे खः, युकेलय् नं, मखु ला। थ्व चाहिँ अलमोस्ट झी चाहिँ यक्व पिने कन्ट्रीतेउ चाहिँ दु का। देशय्, जस्तै युकेलय् उयु भाषा मेयु, हल्का फुल्का मेयु जुइ, तर लर्नर हे धाइ फुकेस्यां। व लर्नर पर्मिट छौ चाहिँ काउ, कासा चाहिँ जिउ विचार व नं छौ चाहिँ बांलाउ चिज खः छु। जस्तै वने खतं चाहिँ बिस्तारं आ उयु टाइम दइबलय् चाहिँ व लर्नर पर्मिट छौ नं का धइउ हिसाबं चाहिँ जिउ चाहिँ सजेसन खः। अले व चिज जुल। अले आ दोस्रो चिज चाहिँ जि छु धाये धाःसा प्यां वनेत्यंपिनिउ लागि चाहिँ जस्तै ल चाहिँ बांलाक थुइके माल का, मखु ला। आ नेपालय् छौ ल, लिगल सिस्टम छौ जुयाच्वनी का। अले थन मनूत यक्व फुकेस्यां झीसं चाहिँ समाचारय् नं खनाच्वं दइ, थ्व न्युज नं मनूत थ्व क्राइमय् फसे जुल, थ्व अपराधय् फसे जुल, मखु ला। आ जस्तै अन चाहिँ हरेक चिजय् झीसं चाहिँ केयरफुल जुइ माल। आम लयु खँ ल्हानाच्वंबलय् जिमिउ पहिला पासा भाइपिं छौ ग्रुपपिंके खँ च्वं छौ याद होला, न्ह्यब्वु सुं खः। झीपिं ग्रुपय् जुजुनु, पिने च्वंपिं पासापिं नाप, इपिं नं दुजु वय्कःपिं नं। अले छम्ह थन च्वंम्हय्स्यां न्यंगु छु पिने च्वंम्हय्सित। पिने पिने नं सपोज आ झीसं ड्राइभ यानाच्वनीबलय् ट्राफिक साफिक मरोसा चाहिँ झीसं स्वात वान वे नं यंके ज्यू कि मज्यू, वं खन ला एक्सन काइ कि मकाइ धकाः न्यंगु छु। अले पिने वइ व, पिने च्वंम्ह पासां चाहिँ अले चाहिँ अन ट्राफिकं खनी मखु, ट्राफिकं एक्सन काइ मखु, यमराजं एक्सन काइ धयादिल छु। व धाउला न्हाचः धाः नि, छौ स्पिडय् जुयाच्वनी, ट्राफिक मरु धाः काटे धाउला अन एक्सिडेन्ट जुइ। एक्सिडेन्ट जुइ, अभियसली जुइ। आ, थन ला नकतिनि लयु खँ वःबलय् ला खासै ल धाउला, अनयु कम्पेयरय् ला बच्छि नं मरु नि। मला, ट्राफिक जक मखन ला थन न्ह्याउ नं याये ज्यू। मला, अन ला ट्राफिक मरोसां छुं गल्ती यात ला छेँय् वने धुंकाः बिल वइ। मला, व नं जुल, अले वस्यां अप्वः धाउला, थःयु सेक्युरिटी, छुं तल माथि जुल धाउला, एक्सिडेन्ट जुल धाउला, व मोर द्यान 100 स्पिड धाउला। भतिचा जक न्यासक न्यासां सिरल नि। मला, उके थःम्हेस्यु सुरक्षा थःम्हेस्यां याये माल। हजुर, खः। व चिज खः, सर। आ, थुके चाहिँ व हे जस्तै लिगल सिस्टमयु विषयले चाहिँ छौ चाहिँ थ्व ट्राफिक लजत जुल, सरयु, सरं नकतिनि धयादीगु चिजत। गुबलय् चाहिँ जस्तै थन वनीपिं चाहिँ भचा चाहिँ व चाहिँ केयरफुल जुइ हे माःका। अन थें लागि चाहिँ जि, अन जि नेपाली तरिकां जि गाडी बाइक चले याये, मला, अले छौ चिज। जस्तै मेउ चिज चाहिँ छु दु धाःसा थन नर्मली झी चलन चल्ती धइ चाहिँ मनूत बाइकय् जुइका, बाइक, स्कुटर। मला, अन धइ ठ्याक्क उल्टा जुइ, अन धइ सबसे चलन चल्ती जस्तै साधन धइ चाहिँ गाडी जुइका। ठ्याक्क उल्टा का, खला सर। अन धइ चाहिँ नर्मली चाहिँ बाइक, थ्व धइ चाहिँ स्कुटर धइ ला प्रायः दइ हे मखु। छाय् धाःसा घटी नं 500 सिसी, 900 सिसी बाइक। झन थिके धाउ नि, खला, गाडी कम्पेयर। थिके, थिके। थि नं थिके, अले छौ चाहिँ कन्सेप्ट छु जु धाःसा चाहिँ ठ्याक्क अपोजिट जुइ छु गुलिपय् चिजत अन चाहिँ। अले दोस्रो चिज धइ अन बाइकत थि नं थिके, अले लग्जरी नं ला। अले तेस्रो चिज चाहिँ जिं जस्तै नकतिनि वनीपिन्त चाहिँ जिं जस्तै स्टुडेन्टपिन्त चाहिँ, स्टुडेन्ट जक मखु, जस्तै मेउ भिसाय् वनीपिन्त नं जिं चाहिँ छौ एडभाइस छु बी धाःसा चाहिँ बाइकय् न्ह्याक्व थः चाहिँ अब सिक्कै बांलाःसां छकलं चाहिँ बाइकय् चाहिँ थी मते धइउ चाहिँ जिउ चाहिँ सजेसन। अन ला छौ ल नं ठीक नं बी मखु। छु चाहिँ अन डिफरेन्ट क्लास रहेछ। पहिला जस्तै गुलि सिसी धइला थन दुने 500 सिसी, मखला, अन ला झन् 1000 सिसी व बाइक नं दु, 1500 सिसी व तक नं, सुपर हेभी बाइक त नं दु। अन छाय् धाःसा थन थें लाइट स्पिड बाइक त, स्कुटर ला चले याउ रोड त मरु। अन आः सुरु जुइ खतं 60 सुरु जुइ। आः व सेही स्पिड हे छिउ चाहिँ जस्तै व स्कुटर ला थामे याये फइ मखु, मखला। अय्जूनिं व छौ मरु कारण व नं खः छु। अले व जस्तै व सुपर हेभी बाइक त दइ। हानं अन थन थें चले याये फु नं मजू। अन छाय् धाःसा स्पिड काये माल। अले छौ चाहिँ हानं व लाइसेन्सयु चाहिँ गुपति प्रोसेसिङ सिस्टम, व नं सिक्क थन थें मखु। जस्तै अन आः जस्तै लर्नर्स धाउ दु छिउ P1, P2, अले व धुंका तिनि बल्ल वर्ष, 2 वर्ष चले याये धुंका तिनि बल्ल फाइनल लाइसेन्सयु ला एप्लाई याये दु छु। सो थ्व चिज त दु, आः थ्व चिज त जस्तै वनीपिन्सं थुइके माल। अले थ्व बाहेक नं जस्तै मेउ लिगल पोइन्ट धाउ खःसा चाहिँ मनूतय्सं यक्व चाहिँ छु जुइ धाःसा, आः थन गे जुइ धाःसा झीसं चाहिँ थन लिगल सिस्टम धइ झीउ सिक्क फ्लेक्सिबल या जिं चाहिँ थ्व पार्टय् चाहिँ स्ट्रिक्ट खया मखना छु झीउ देश चाहिँ। अन धइ व जुइ मखु का सर, मखला, चिचा रौँ गल्ती यात लागि छाय् धाःसा हरेक चिज अन ल दु थासय्, मखला। आः थन छि झी पार्कय् वनी का, मस्तय्त एक याना थी का, मखला। व धइ झीउ लागि सिक्क नर्मल थिङ चिज खः। तर व हे चिज व मनू नं अन यात लागि धाल लागि। छुं ज्या अन व उयु प्यारेन्ट्सं व मचाय् मां बौ नं खन व जुल का धाल ला। व ला म्वाः मरु चिजय् लाये फु लिगल, मखला। जस्तै आः थन दु ला थौंकन्हय् स्कुलय् दु, गुड टच, ब्याड टच, छु छु धया तः चिज त ला मस्तय्सं, मस्तय्त थन शिक्षा बिया च्वं दु, जिं खनाउ दु सर नं, मखला। तर व लिगल धइ चाहिँ झी चाहिँ अन चाहिँ भचा चाहिँ व चाहिँ लफुल चाहिँ जुइ हे माः, कानुन छाय् धाःसा थनयु अनयु यक्व पाः। अन मस्तय् ला झन् एकदमै स्ट्रिक्ट होला। हजुर, अन चाहिँ आः जस्तै छिउ चाहिँ पेडोफाइल धाइ, मखला। आः थन धइला पेडोफाइल धाइ यक्वस्यां न्यना तःउ नं दइ मखु छु। वाट इज पेडोफाइल धाल कि मनूतय्त पेडोफाइल धइ छु नं सी मखु। आः पेडोफाइल धइ चाहिँ छु धाःसा चाहिँ मचा सम्बन्धी चाहिँ यौनजनक या छुं अपराध, मखला। आः जस्तै व जक मखु, व चाहिँ जस्तै चाहिँ मस्त सम्बन्धी छुं पोर्नोग्राफी जुल, अयु चिज चाहिँ झी चाहिँ पेडोफाइलयु अन्तर्गतय् लाः वइ का, मखला। झीसं वय्कःपिनि परमिसन बाहेक चाहिँ वय्कःपिन्त भतिचा घुरे जुया जक स्वःसां नं, मला, मज्यू धाउ थें छु। मज्यू, मज्यू, मज्यू। आः थन घुरे जू चाहिँ झीत पार्कय् वंसा नर्मल जुइ सर यु। ए बाबु, चकलेट खाऊ न धाइ थन मस्तय्त, मखला। व चिज चाहिँ झीसं अन याये मजिल। स्वयादिसँ। थ्व चिज त चाहिँ आः जस्तै स्टुडेन्टतय्सं गुलिपिन्सं सुरुइ वनीबलय् थुइ मखु। थ्व चिज ला फुक्क आइडिया कया वनी मखु नि मनूत ला, मखला। अले व थ्व जिं सर्ट नाच धइ थ्व कल्चर सक धइ नं थ्व हे खः छु। थ्व कल्चर सकय् लाः वइ छु सर यु चाहिँ। आः छौ कल्चर मेउ कल्चरय् व कन्भर्जन जुया च्वं दु। व छौ माइन्डसेट वना मेउ माइन्डसेट वना च्वं दु। व धाउ मतलब वं फुक्क थुइ मखु नि। व आः थुइ मखु धया चाहिँ इग्नोरेन्स इज व ब्लिसयु टाइप नं काये मजिल। धइ मतलब चाहिँ जिं छुं मस्यु, जि थन वयेका सयेकेयु, मखला। न्हू थासय् वनेत्यंउ जूसा ला वं अनयु कल्चर, मखला। हरेक चिज त सयेका वने माल नि। लिगल सिस्टम छु खः, मखला। जिं चाहिँ गयु चिज त याये ज्यू, गयु चिज यात लागि जितः समस्या वये फु, मखला। आः मनूत स्विमिङ भचा सयेका वइ, नेपालं व थन सयेका वनी, अन विदेशय् वनी, सिधा वना, अन बिचय् वना, समुद्रय् वना, छलाङ मारे याः वनी। आः गुलि डुबे जू केसेस त नं सरपिन्सं नं न्यूजय् जस्तै झीसं मनूतय्सं झीसं न्यूजय् नं न्यनाच्वनु दु नि, खनाच्वनु दु नि, थ्व जुयाच्वं कारण व हे खः छु। सुं आः विदेश वनेत दाइपिन्थाय् वःसा, आः व ग्रुमिङ यात चाहिँ गुलि टाइम लगे जू दाइपिन्त? आः ग्रुमिङ धयु थे स्वयादिसँ। आः जिउ जस्तै जिउ थःयु, आः जस्तै जिउ चाहिँ कन्सल्टेन्ट दइ, मखला। आः इमिसं धयु चाहिँ हरेकयु हरेक रोल दु, मखला, जिउ संस्था नं। आः जस्तै चाहिँ जिमिसं चाहिँ जस्तै चाहिँ जिउ सोचाइ का सर। जिउ सोचाइ छु दु धाःसा चाहिँ जस्तै थ्व जिं एग्रेसिभ मार्केटिङ चाहिँ जिमिसं मयाना का, मखला। हाम्रोमा आउनु, हाम्रोमा आउनु चाहिँ, जिउ चाहिँ, जि चाहिँ व माइन्डसेटयु खिलाफ मनू खः सर, मखला। जिउ धयु चाहिँ मनूतय्त एजुकेट यायेमाः, मखला। पिने चाहिँ व भेडा बाख्रा छ्वये थें याना, मखला, पिने बोन ढाक्रे याना चाहिँ छ्वये मज्यू, छ्वइपिन्सं नं छ्वये मजिल, मखला। छ चाहिँ वनीउ खःसा चाहिँ, जस्तै बांलाक थ्व न्हाचः जस्तै झीसं थ्व खँ ल्हानाच्वं चिज चाहिँ प्यारेन्ट्सतय्सं नं सिइके माल, अभिभावक जुया मां बौपिन्सं नं सिइके माल, या दाजु आः सु दु फ्यामिली, मखला। आः थःसिनं कान्छोपिं वनेत्यंउ खःसा, या न्ह्यावय् जुइमा, थः फ्यामिली वनेत्यंउ खःसा चाहिँ थ्व चिज चाहिँ बांलाक अध्ययन याना, स्टडी याना जक, मखला। आः जस्तै कन्सल्टेन्सी जस्तै रोजे याबलय् नं, गन वनेउ च्वाइस ला यक्व दु, आः छि कुमारीपाटी, जिमि कुमारीपाटी अफिस का, अन जक झासँ, अन जक झाइबलय् नं अन 110-12 ला अन लाइनै दु छु। A, B, C, D हरेक बिल्डिङय् दु, मखला। आः मनूतय्त च्वाइस नं दु, खला। आः च्वाइस दु चाहिँ, जस्तै मनूतय्सं चाहिँ गयु, जिथाय् वा, जिं चाहिँ उ ए चाहिँ गुबलें नं धाइ मखु, मखला। न्ह्याबलें नं गे याये माल, चाहे जस्तै जिउ हे अफिसय् हुँ, चाहे मेपिनि कन्सल्टेन्सी हुँ, मखला। तर व व्यक्तिं चाहिँ गयु याये माल कि I am in the right place धयु चाहिँ थुइके माल। जि बांलाउ थाय् वनाच्वना दु, मखला। जिउ चाहिँ थन राइट प्लेस चाहिँ वं, राइट कन्सल्टेन्सी या राइट मनू चाहिँ वं चुज याये सयेके माल। त्यसै याला दाइ। थ्व हे खँय् त झीसं न्यू सेगमेन्ट छुट्याना, दाइयु हिसाबं, छौ चाहिँ वनीपिं स्टुडेन्टयु तर्फं, हजुर। यदि स्टुडेन्टपिं सुं वनीयु इच्छा दुसा, हजुर। मेजर मेजर पोइन्ट, मला, दाइनं स्वयेबलय् प्यंगू न्याउ पोइन्ट धया, स्टुडेन्टयु पाखें व अभिभावकपिनियु पाखें, मेजर मेजर छु पोइन्ट्स, मरेकं मगाउ पोइन्ट्स दुने, व जुलाउ जक छ्वःसा बांला धा वइ दुला। स्टुडेन्ट्स हे जिं छु धाये धाःसा, स्टुडेन्टयु चाहिँ छौ छु दु, जिं न्हाचः धयाथें विम कल्चर। विम कल्चर के जि आ छम्ह स्कुलय् पासा नापं दयाच्वनी। आ व म अस्ट्रेलिया जाँदैछु धया धाइ पासा मेसां वइत। म एप्लाई गर्दैछु, ले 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 लगे जुइगु बानी दु, मस्तय् दु। एगो, आ व छेँ वया वं धुमधाम याइ, मम्मी ड्याडी जिं प्याउनी धाइ। तर स्टुडेन्टयु रोल नं व मखु धयु छु। आ जस्तै स्टुडेन्टयु नं वं छु बिचार याये माल, कन्सल्टेन्सी छौ नि वनी, वित बांलाक व मग्न जुइक थुइका है, ल यो कोर्स छ, यो छ, मखला छंगु भविष्य बांलाइ, सिक्क बांलाइ, छ अस्ट्रेलिया वन कथं छ, मेगु वर्ष छ अन छेँ न्याये फइ, थ्यौ तक नं याइपिं दु छु मार्केटय् धयु, मतलब जस्तै, अले उइ मेन्टालिटी ला, माइन्डसेट ला वे जुइ जुल। आ जि अस्ट्रेलिया, युके, अमेरिका वन कथं जि अन डलरको रुख पाइन्छ त्यहाँ, जाने बित्तिकै मैले डलर टिप्न पाइन्छ। तर व मखु नि, मखला, अले छौ चाहिँ गे जू, मनूतय्‌सं हानं यक्व हे ख्याना बीपिं नं दु मार्केटय्। आ जस्तै छंगु सिक्क लाइफ स्ट्रगल थ्यौ, मखुत कि, आ व स्टुडेन्टतय्‌सं नं थ्यौ हिसाबं वने माल कि, जस्तै अन वने न्ह्यः, जस्तै वं चाहिँ गयु ट्रेनिङ त कया वने माल। मखला, गयु ट्रेनिङ कया वंसा चाहिँ वित चाहिँ अन ज्या बांलाउ ज्या दइ। अन वना जस्तै आ मनूत क्लिनिङ ज्या यानाच्वंपिं नं दु। आ च्वाइस मत लाइक ला याइ, एक महिना अन ज्या माला ज्या मत लाइक ला छु याइ। वनीपिन्सं चाहिँ आ जस्तै गु ट्रेनिङ कया वंसा बांला। आ गुलिस्यां इमिसं चाहिँ थौंकन्हय् ला ल्यापटप गुगलयु जमाना, न्हापा थें मखु कि न्हापा, उ जमाना थें डेस्कटप नं मखये धुंकल। थौंकन्हय् ला हरेकयु ल्हातय् ल्यापटप दु, मोबाइल दु, इन्टरनेट एभाइलेबल दु, मखला। थौंकन्हय् ला मस्त या प्याउनेपिं स्टुडेन्ट हे धायेका मस्त जक मखु, मखला, it can be any different age factor। मनूत ला स्मार्ट जुया वये धुंकल नि नेपालय् नं। उमिसं ला थः नं सेल्फ स्टडी रिसर्च याना वनीपिं दु, मखला। आ थुके चाहिँ गे धाःसा चाहिँ, जिमु रोल चाहिँ छु दु धाःसा थुके, जस्तै आ सुं प्याउन त्यौं दःसा, जस्तै अन चाहिँ वन खतम वित बांलाउ ज्या छु फिल्डय् दइलेसा। आ जस्तै थौंकन्हय् चाहिँ जस्तै मनूत चाहिँ बरिस्ता ट्रेनिङ कया वनाच्वंपिं दु, कफी मेकिङ स्किल, मखला, व छाय् वं कया वनाच्वं दु, व वना एटलिस्ट वं सफा याउ ज्या याये म्वालेमा, मखला, वना भाँडा चिपु सिले म्वालेमा, किचन ह्यान्डयु ज्या याये म्वालेमा, हाउसकिपिङ ज्या याये म्वालेमा, मखला, व सिना ला वित ला एटलिस्ट कफी देकयु भचा वित, मखला, भचा स्ट्यान्डर्डयु ज्या खः, व हिसाबं चाहिँ व नं सयेकाच्वं दु, मखला। अले जिं व बाहेक नं जस्तै मेउ जिं छु धाये धाःसा चाहिँ, गुलिं मिस्त दःसा, जस्तै ब्युटिसियन त जुल, कोर्स त जुल, मेकअप स्किल त जुल, व नं ज्याकले जू, व हे याना नं सुना च्वंपिं दु। बेबी केयर नं बांला। व नं बांला, तर उकेलाई चाहिँ अन गे जुइ धाःसा चाहिँ सरयु चाहिँ गुलिं सर्टिफिकेट मागे याइ दु का, व चिज चाहिँ व एक्सपिरियन्स मा, एक्सपिरियन्स मा। आ जस्तै आ उ सित चाहिँ आइटी ब्वने त्यौं दु, या आइटी सेक्टर इन्ट्रेस्ट दुपिन्त नं, जस्तै आ थौंकन्हय् रिसेन्ट का, जिं रिसेन्ट खँ ल्हानाच्वना दु सरत, मखला। आ रिसेन्टली चाहिँ थौंकन्हय् चाहिँ जस्तै व म्याकबुक देकयु त जुल, मखला, थ्व एप्पल थ्व थिपिं चाहिँ, जस्तै छौ चाहिँ थन छु जुइ धाःसा झी छौ स्क्रिन चेन्ज याःवनी का, मखला, व ग्लास चेन्ज याःवंसा, थन ला छाय् धाःसा लेबर ला थिके मजू नि थन ला। आ व 2-3 हजार काइ, थन नं काइ काला, मखला। तर अन ला घन्टा हिसाबं वित वयु जुल। आ वं निउ स्वंगु जक वं व स्क्रिन जक चेन्ज याये फःसा, न्हिं निउ जक याये फःसा, मखला, वित व सम्बन्धी ज्या दत लाइक ला। उइला आनन्द ज्या दत नि, मखला। सो, थ्व हिसाबं ला सरत ला जिं छौ जक उदाहरण ब्यौ जुल, मखला। आ थुके चाहिँ यक्व स्किल त चाहिँ सयेका वन्यु बांला छु थ्यौ चिज चाहिँ वने न्ह्यः हे, मखला। एटलिस्ट वं चाहिँ ज्यू नं छौ चाहिँ मनसाया छु, अन वंका चाहिँ वं नं जस्तै चाहिँ जेनरली चाहिँ मनूतय्‌सं गु दुःख सियाच्वं दु। थ्व चिजय् चाहिँ जिमिसं चाहिँ ग्रुमिङ याना छ्वया। स्टुडेन्टपिन्सं दाइना धाःथें थौंकन्हय् सोसियल मिडिया जमाना, वय्‌कःपिं अपडेट जू, तर गार्जियनपिन्त चाहिँ अझ थुइके थाकु जू। वय्‌कःपिन्सं चाहिँ जिम्मेवारी धयो, छौ डकुमेन्ट मिले याना बिउ, ध्यबा मिले याना बिउ, उलि जक ध्यान मुने। उके वय्‌कःपिन्त बांलाक थुइका चाहिँ छौ ग्रुमिङ याना बिउसा, यक्व बांलाइ थें जू का। हजुर, थ्व चाहिँ थौंकन्हय् जुयाच्वं चिज त खः, सरं धयादीगु चिज चाहिँ। आ जिमु पार्ट चाहिँ जस्तै सरयु चाहिँ जिमु इन्स्टिट्युसन चाहिँ जिमु अफिसं चाहिँ जिमिसं चाहिँ छु याना धाःसा जि पर्सनली हे, जिमु जस्तै ललितपुरय् सर न्हाचा धया कुमारीपाटी दु, मखला, जिमिसं चाहिँ अन सुं जस्तै स्टुडेन्ट वःसा, जस्तै गुबलें गुबलें अभिभावक त नं वइ, प्यारेन्ट्स त नं ब्वना वइ। अले जिं चाहिँ डाइरेक्टली नं डिल याना छु। जिउ चाहिँ एज अ जि टाइमय् मरुसा जस्तै 5-10 मिनेट्सय् जूसा, मखला, जस्तै अन काउन्सलर दया च्वनी, आ उइ पार्ट धयु ला वेकनयु पार्ट धयु चाहिँ जस्तै थ्व भिजायु बारे जस्तै नवाइ, मखला। तर जिं नं पर्सनल जो चाहिँ इम्प्याथेटिक छौ हिसाबं, इम्प्याथेटिक धयाच्वना दु जिं, मखला। छौ चाहिँ जि चाहिँ मानवता हिसाबं या छौ चाहिँ जि पर्सनल जि स्पेसली आ जि नेवाः पासा भाइपिन्त जस्तै आ, मखला, जि थ्व फुकेस्त चाहिँ वइपिन्त चाहिँ जिं चाहिँ पर्सनली हे नं जस्तै चाहिँ जिं चाहिँ यक्व सजेसन्स त बिया छु सरत चाहिँ, आ थ्व थ्व याःसा बांला। आ मस्तय्त नं थ्व ट्रेनिङ कया हुँ, जस्तै आ थौं आ वइ अफिसय् वइ सरयु, आ जस्तै व जुलाई सेसनयु लागि आ चले जुयाच्वं धयु चाहिँ सरयु चाहिँ अप्वः वयाच्वं चाहिँ जुलाई सेसनयु लागि वयाच्वं दु का, मखला सरयु। अले जुलाईली वःपिन्त ला आ छु मखसां 5-6 महिना उइ ल्हातय् ला टाइम दनि। अले थ्व अवधि चाहिँ वं चाहिँ गय् याना चाहिँ बेस्ट युटिलाइज यायेव लेसा, जस्तै छौ ड्राइभिङ स्यन्यु, ड्राइभिङ नं जिं न्हाचा सरत धया, थ्व चिज त यक्वस्यां धाइ नं मखु, जस्तै अटोमेटिक गाडी स्यन्यु धाये जिं, मखला, अटोमेटिक स्यन्यु बांला। दोस्रो चिज चाहिँ जस्तै वं चाहिँ मेउ छु स्किल्स त स्यन्यु ले सा, अन वने खतं ज्या दयु ला, हातमा हुने सिप हुने काम धाइ नि झीसं, मखला। अब व हिसाबं झीसं छु ट्रेनिङ कायेवले सा, आइटी कायेवसा आइटी नं भेग सरयु, आइटी जक धाये मज्यू। आ आइटी नं वेब पेज डिजाइनिङ दु, थ्व दु, व दु, मखला। आ जस्तै सरयु न्हाचः धाइथें व हार्डवेयर दु, सफ्टवेयर पार्ट्स त दु। थ्व आ व चिज नं छुके चाहिँ निस लेभल, मखला, उके चाहिँ छु लेभलय् चाहिँ स्यना वंसा बांलाः। जिमिसं चाहिँ हजुर अयु चिज चाहिँ सजेसन्स त बिया। आ चाहिँ थ्व इन सर्टय् चाहिँ झी सुं अस्ट्रेलिया वन्यु खःसा आ दाइया स्पेसिफिक अस्ट्रेलिया बुझ्ने अनि वर्किङ आवर जुल, मखला, हजुर। उके बारे भतिचा धा मिले जुल। ए ठीक जू सर। आ थुके वर्किङ आवरय् छु दु धाःसा चाहिँ, थुके चाहिँ स्टुडेन्ट भिसा खँ ल्हाये जिं, मखला, उके माथि नं अस्ट्रेलिया युके खँ ल्हाये, मखला। नर्मली स्टुडेन्टतय्‌त चाहिँ गभर्मेन्ट चाहिँ जस्तै अस्ट्रेलियन गभर्मेन्ट जुल, मखला, उके चाहिँ छु बिया तौ दु धाःसा चाहिँ फोर्टनाइट धाइ का, मखला। फोर्टनाइट धयु चाहिँ 2 हप्ता, 2 हप्ताय् चाहिँ थुलि घण्टा ज्या याउ धयु चाहिँ इमिसं चाहिँ छौ चाहिँ छुट बिया तौ दु का। जस्तै आ उके चाहिँ छु दु धाःसा चाहिँ हप्ताया चाहिँ जस्तै चाहिँ देश स्वया अस्ट्रेलिया केसय् जस्तै धाइ का, मखला, 2 हप्ताया चाहिँ 48 घण्टा तक लिगली ज्या याउ चाहिँ वइत राइट बिया तौ दु का गभर्मेन्ट, मखला। आ जस्तै न्हिछि व आखः बन्द त व बाहेक चाहिँ वं चाहिँ जस्तै पार्ट टाइम चाहिँ हप्ताया चाहिँ जस्तै 24 घण्टा तक नं वं ज्या याये दत। आ थुके चाहिँ विद्यार्थीतय्‌सं वनीपिन्सं छु याये माल धाःसा चाहिँ अन धयु इन्डिपेन्डेन्ट जुइका। अन धयु मम ड्याड थ्व उ दाजु किजा सुनं धयु थाय् मखु। अप्वः याना अप्वःयु केसय् पासापिं नापं च्वनी या न्हाचः जिं धाइथें सरयु चाहिँ थःथिति हे नाप च्वंसां वं थःयु इन्डिपेन्डेन्ट फाइनान्सियल म्यानेजमेन्ट ला याये सके माल नि। थःयु फाइनान्स ला वं म्यानेज याये सके माल नि। अले मसलाके स्यन्यु खः, मखला, वं ध्यबा जम्मा याये सके माल। मखला, विदेशय् वया च्वं दु धया वं बिचार याये माल। अले व हिसाबं चाहिँ वं चाहिँ नर्मली थन छु जुइ, आ वर्ष दिनयु वं फी पुला वनी। आ जस्तै ब्याचलर वने त्यं दु धाःसा नर्मली छु जुइ, 1 वर्षयु एक सेम या एक सेमेस्टरयु वं ध्यबा पुला वनी। तर व अन वनी खतं नं वने न्ह्यः नं वं छु याना वने माल धाःसा, मखला, आ जस्तै वं छु छुके ट्रेनिङ कया वन्यु ले सा वने खतं वइत ज्या दयु हिसाबं, व हिसाबं वने न्ह्यः वं जस्तै वं लिङ्क देका नं वने माल। नेपाली त पासा भाइपिं सुं दःसा आ वइत ज्या माला ब्यु धया जिल ला व फिल्डय्, व जुलकि ला वया टाइम सेभ जुल नि सा, मखला। अले अन वने धुंका नं वं जस्तै ज्या लुया वल धाःसा नेपालय् थें चाहिँ आ व जि चाहिँ, मखला, अन्धाधुन्ध चाहिँ ला व चाहिँ जिं विद्यार्थी लाइफय् याये मज्यू धयु चाहिँ जिं सजेसन बिया। छाय् धाःसा ज्या धयु थौं दु, कन्हय् मरे फु, आवर्स घटे जुइ फु। तर व धयु ला व जस्तै व मनू अन थ्यने खतं ला वया 6 महिना का वं फी पुलिम वल, युनिभर्सिटी कलेजयु फी। तर व धुंका ला वं हानं फी टाइम ला वइ, कलेज ला आसे धाइ मखु, युनिभर्सिटी ला ल बाबु तिर्नु पर्दैन ला धाइ मखु। व हिसाबं चाहिँ वं थःयु चाहिँ जस्तै फाइनान्सियल म्यानेजमेन्ट चाहिँ व चाहिँ या चाहिँ इन्डिपेन्डेन्टली चाहिँ वं चाहिँ म्यानेज याये सकेमाः। जू, त्यसा लास्टय् चाहिँ स्टुडेन्टतय्‌त ग्रुम याउ, वय्‌कः प्यारेन्ट्सतय्‌त ग्रुमिङयु खँ ल्हात नि। व नं त एकदम चित्त बुझे जुल। उके आ दाइया कन्सल्टेन्सी छाय् वयेउ धाः चाहिँ छकः झी स्वकुमि पासापिन्त काइ। ओके सर, थ्व चाहिँ जिं चाहिँ गय् धाःसा सरत चाहिँ, थुके चाहिँ जिं डाइरेक्टली जिं, मखला, जि चाहिँ मखु जिथाय् वा, मखला, जि न्ह्याबलें नं एजुकेसन फिल्डय् नं नाप जि ज्या याना, मखला। जि छाय् धाःसा चाहिँ जिउ न्ह्याबलें नं टच धयु विद्यार्थीत नाप जुया च्वं हे दु। पिने जि आखः स्यना युनिभर्सिटी सर्टेन टाइम, सरी, मखला। अले थन चाहिँ जस्तै जि चाहिँ नेपालीतय्‌गु दुःख त खना, अन गय् याना वया च्वं दु बिचरा, मखला, लोन कया थे कया। अले थन चाहिँ जस्तै त्यो कन्सल्टेन्सी गुबटी रोल प्ले याना च्वं दु, मखला। आ जिं जस्तै फुकेस्यां धाये मखु सरयु, मखला। तर मोस्ट मेजोरिटी जिं खनु आ व टिकटकय् भिडियो त तया तइ, मखला। We are best than others धया वं क्यना च्वं दइ छु। जि चाहिँ मेपिं सिना जिपिं बांलाः, छ भिसा एप्लाइ यायेत गनं नं मवं, जिथाय् वा धाइ छु। मखु, जिउ चाहिँ सोच व मखु सर। जिउ चाहिँ सोच धयु चाहिँ चोइस देमाः मनूतय्‌त। मखला, जिथाय् वेमाः धयु नं मरु। आ सरं न्यना दिल जितः जिथाय् छाय् वेमाः, मखला। आ जि चाहिँ जिथाय् वेमाः, जिं थ्व धाये मखु कि we are best than others। जि चाहिँ मेपिं सिना जि खतरा, जि कन्सल्टेन्सी जि बांलाउ या, मखला। अयो धाये मखु सर, मखला। तर जिउ चाहिँ छु दु धाःसा चाहिँ जिउ चाहिँ मेन प्लस पोइन्ट धयु जस्तै जिउ कन्सल्टेन्सी चाहिँ सरयु चाहिँ 25 वर्षयु जिमिके एक्सपिरियन्स दु सर, मखला। 25 वर्षं we have a success story का। मनूत भिसा लगे जुया च्वं दु 10,000 सिना, मखला, अप्वः भिसा जिमु साइड 25 वर्ष भित्रय् मनूत पिहां वना च्वं दु, भिसा एप्लाइ याना च्वं दु, मखला। 99 पर्सेन्ट सक्सेस हे जुया च्वं दु। अले व बाहेक नं छगू छु दु धाःसा चाहिँ सरयु चाहिँ थौंकन्हय् चाहिँ मनूतय्‌त व जस्तै मखु खँ ल्हायेमाःगु जमाना मरु। थौंकन्हय् छाय् धाःसा फुक्कं डिजिटल जुइधुंकल नि, अनलाइन दु सरयु, मखला। अले रिसेन्टली चाहिँ थ्व अस्ट्रेलियन गभर्नमेन्टं नं सरयु चाहिँ थ्व नेपालं चाहिँ टप थ्व पिने छ्वयाच्वंपिनि लिस्टय् नं, जस्तै थ्व गुलि कन्सल्टेन्सी पिने छ्वयाच्वंगुलिं नं जिमिगु चाहिँ टप 3 लय् नं लाः वये धुंकल छु सर। आ व नं मनूतय्‌सं स्वये ज्यू, अयु चिज त, मखला सर। अले व जुल, अले मेन जिउ चाहिँ जस्तै व यक्व चिज त दु, मखला, जिमिगु चाहिँ सर्भिस हे जुल, जस्तै आ जिमिसं चाहिँ मनूतय्‌त इन्टरभ्यू हे प्रिपरेसन याका, जस्तै सरयु चाहिँ जीएस इन्टरभ्यू धया दइका, मखला। थ्व जस्तै फाइनेन्सियल डकुमेन्टयु पार्टय् चाहिँ जस्तै चाहिँ इन्टरभ्यू छगू वइका, व चाहिँ युनिभर्सिटिं काइका। उके जिमिसं चाहिँ मक इन्टरभ्यू त इमित जस्तै स्टुडेन्टपिन्त स्यनेगु जुल, व धुंकाः नं जस्तै चाहिँ हाई कमिसन इन्टरभ्यू काये फु का। फुकेस्त काइ धयु मरु सरयु, मखला। आ व इन्टरभ्यू नं जिमिसं चाहिँ प्रिपरेसन स्यना बिया छु। छं चाहिँ थ्व थ्व क्वेसन्स त वइ, थ्व थ्व यायेमाः धयु चाहिँ। जिमिसं चाहिँ डे 1 निसें चाहिँ जब व मनू झ्यू अफिसय् दुहां वइ, डे एन्ड तक व ब्वया मवंतले, मखला। अन तक ला जिमिगु रेस्पोन्सिबिलिटी दु हे दु सर। व धुंकाः नं जस्तै आफ्टर सपोर्ट सर्भिसेस त, जस्तै जिमि चाहिँ अस्ट्रेलिया सिडनी अफिस नं दु। कन्हय् वया वइत छुं वइत माल, वं भिजा चेन्ज यात, व यात धाःसा जिमि अन सिडनी अफिसय् प्याराम्याटा दु, अन वनाः वं कन्सल्ट याःसां जिल, अन वनाः बुझे याःसां जिल, या छुं ज्या जिं दइनि, जि थुलि तक जिं फ्लेक्सिबल कि सर, मखला। पर्सनल इमेल हे याःसां स्टुडेन्टं जिगु नम्बर कयाः यंकाः इमेल कयाः यंकूसां, जिगु चाहिँ भचा चाहिँ मनूतय्‌त चाहिँ जिं थः फिल याना छु। जिं विद्यार्थी या जिगु लागि बिजनेस मखु कि सर, व चाहिँ जिगु लागि धयु व धयु चाहिँ जिगु थः हे दाजु किजा खः, थः हे मस्त खः, मखला। उइ भविष्य बांलामा धयु हिसाबं चाहिँ जिं चाहिँ पर्सनल टचय् नं जिं काउन्सिलिङ याना, जि थःम्हेस्यां पर्सनल नं सर। धाल धाःसा पिने छ्वयेउ जक मखु, छेँ हुंकाः नं झी चाहिँ कनेक्टै जुया छु। कनेक्टै जु हिसाब चाहिँ जिगु धारणा। उइ नं भविष्य बने जुइ माल। उइत ज्या मालिउ नासें कया आ, जस्तै मेपिन्सं थें जिं आ, जस्तै जिमिसं ज्या माला बिया, व धाइपिं गफाडी खः, जिं सर धाइपिं मखला। तर जिं जस्तै व छाय् धाःसा व रङ हे वन ला कि, अन अस्ट्रेलिया वन खतं एक वर्षमा तपाईंले घर किन्न पाइला, छेँ न्याफै धया। अयु तक नं मखला आश्वासन बिपिं दु, अन लाइफ सिक्क बांला, मखला। अयु मखु खँ ल्हाये जयु, धयु चाहिँ मज्यू सर, जिगु विचारय्, मखला। अले जिमिसं चाहिँ छु जु धाःसा चाहिँ सर, बिजनेस धयु इमानदारीपूर्वक यायेमा, मखला। ज्या धयु बिजनेस हे जुल, न्ह्याउ हे जुल, मखला, जागिर हे जुल। जिगु चाहिँ ट्रान्सप्यारेन्सी छौ, अले छौ चाहिँ अनेस्टी जुइमा धयु चाहिँ इमानदारिता जुइमा, मखला। अले व हिसाबं चाहिँ जिमिसं चाहिँ जस्तै चाहिँ, छौ चाहिँ फ्यामिली हे हिसाबं नं थः स्टुडेन्टतय्‌त चाहिँ ट्रिट याना छु। जि थः हे किजा वनाच्वं दु, या जि थः हे मचा पिने ब्वं वनाच्वं दु हिसाबं चाहिँ जि व हिसाबं चाहिँ जिमिसं चाहिँ व टच चाहिँ बिया छु। इमित चाहिँ ग्रुमिङ याउ, जस्तै जिं सरं न्हाचः धयु थें, आ, जस्तै गु ट्रेनिङ कया वन्यु, इमित चाहिँ जिमिसं चाहिँ हरेक हरेक स्टेपय्, हरेक मोडय् चाहिँ गाइड याना, इमित फुल्ली प्रिपेयर याना छ्वयेत चाहिँ जिमिसं चाहिँ यानाच्वना दु सर। ज्यू, ज्यू, का दाइ, खँ न्यने ब्याना एकदमै बांलाः वय् खः ला। ज्यू, अय्‌सा मेगु नं छुं क्वेसन अथे छुं दःसा डाइरेक्ट युनी क्याम्पस ग्लोबल। कुमारीपाटी ज्योतिपुञ्ज बिल्डिङय् दु, जिपिं ग्राउन्ड फ्लोरय् निर्वाणा कलेज नापं दु। सो, आ सुइत छुं क्वेरी दःसा, सुइत छुं न्यने माःसा, या सुइ आ जस्तै प्याउन्ट्यौं दुसा, मखला। उके चाहिँ आ व फलो याना चासा ज्यू। ज्यू दाइ का, अय्‌सा थौं दाइ नाप खँ ल्हाना एकदम न्ह्यइपुसे वन ला। दाइ आ थ्व कन्सल्टेन्सी बाहेक मेउ छुके नं आबद्ध दु नि? थ्व कन्सल्टेन्सी बाहेक चाहिँ जि चाहिँ जिगु थः हे फिल्ड धयु चाहिँ पिने विदेश, पिने अस्ट्रेलिया जुइबलय् चाहिँ जिगु चाहिँ आर्थिक अपराध धाइ झी नेपालय्, मखला। उके चाहिँ जि चाहिँ विज्ञ खः। उके जिगु व बाहेक नं चाहिँ अस्ट्रेलिया जि न्हापा चाहिँ युनिभर्सिटी लेभलय् जि न्हापा आखः नं स्यनाच्वनागु खः। लेक्चरर नं खः, जि लेक्चरर नं खः। अले जिगु चाहिँ ब्याङ्किङ नं एक्सपिरियन्स दु। सो, आ, थौंकन्हय् थ्व झीगु सहकारी ब्याङ्किङ नं यक्व हे दु ला। हजुर। खँ ल्हाये मानि। ज्यू, उके लागि चाहिँ झी हानं मेउ पोडकास्टय् खँ ल्हायेबलय् याउ जि। हजुर, ज्यू सर। थौं लागि चाहिँ बाये मानि। हजुर, ज्यू। सुभाय्। धन्यवाद। सरयु टाइम मिलय् नं धन्यवाद। हजुर। Thank you. First time.